Sivina, penyo Sivina, weka we wia, penyo Sivina, weka kony koma, penyo Sivina, weka cam kuca, penyo Sivina, weka cam centena, penyo Sivina, Sivina, penyo Sivina, Sivina, penyo Sivina. Sivina, Sivina, Sivina. Sivina, Sivina, Johnny Kene. Sivina, penyo Sivina. Koma nwo duny, bala cwiny omogi kado. Penyo Sivina. Ikoŋ atyam matoni, atong ya kono, kodok tugo remona. Riŋo atyam wotoni, atong ya riŋono, kodok yik koma. Koma mo balle ata, le, ame ka inena pe iye ni an loni, kamando amako pika, amako ni vum vum loni. Omio dok pe iteme cebo cibi, iwinyo? Sivina, penyo Sivina, weka we wia, penyo Sivina, weka kony koma, penyo Sivina, weka cam kuca, penyo Sivina, weka cam centena, penyo Sivina. Sivina, penyo Sivina. Apwoyo tutwal lwak ame tye awinya i cawa man. Jolli tutwal i program wa man me Laŋo YouTube channel. Aneno jo tye ame tye ayoko myel, aneno wero en ogonyo kom jo tutwal. Doŋ kannoro keken ame itye iye, ka nen popcorn-noro tye, onwoŋo myero koŋ inwoŋ popcorn-noro eka doŋ ite bedo abeda piny mot, ite winyo ŋo ame anyen a an dok akelliwu i nino atinni-ni en. Aneno jo pol omaro icina ame aciko aworo maca ka poro yin iwinyo. Yin i Laŋo YouTube channel, yin wot i icina me leb Laŋo, eka ite winyo i yore yore. Dok an akoni ka yin itye iwinyo icina-no, yin iwiny apeny tye iye me agikki. Ento aneno jo apol owinyo, ento comments onyo kop ame jo omio ocoo i tere i adwoggi mere tye anonok tutwal. Laŋo, ŋo mio wi lworo coc tutwal? Ŋo mio jo lworo miyo comments tutwal? Kob wunu koŋ ginnoro aduno. But atye amito ni ati kede dakika-ni, ate pwoyo lwak me Laŋo luŋ. Jo ame o-subscribing i te Laŋo YouTube channel, amito apwowu matek. Ento sharing en akobbi ni mi comments oro atitidi, ka iketo ka i-like daŋ pire tek. Mi jo apol ŋe wek okat wunu i Laŋo YouTube channel. I te Laŋo YouTube channel kan, an akoni man channel-li obedo ka me pwony, obedo me nyamo jami mogo me Laŋo, ame pol kare wan pe obedo coyo jami me Laŋo piny. Pe daŋ obedo keto i video nyo i record onyo i YouTube ame otino nyo jo me kare me anyim twero bedo te winyo, eka ote niaŋ ni jami mogo me Laŋo kara tye ni amane. Aporere wan obedo winyo wunu awinya ni Laŋo ocakere kono ka ni Ethiopia, Laŋo kono ka oya i Sudan, ento ginnoro ame ocoo piny aber ame konyo korwa pe tye. En omio an, James Alela Acuda, atye amito ni acak keto jami piny i Laŋo YouTube channel. Kadi diki maca ceŋŋoro waŋŋoro an doŋ ape, ento jo pwod bino nwoŋo jami-ni en i kare me anyim twero konyo, twero pwonyo ŋattoro. Doŋ tinni-ni en amito koŋ akel botwu jami mogo me leb Laŋo. In iŋeo leb Laŋo en ame tye-ni? Wan otye kede jo ame loko leb Laŋo ame romo jo milion 2 kede tonnere 7. Jo ame loko leb Laŋo en-no cocok jo milion 2.7 ame loko leb Laŋo. Ento tye kop mogo a pire tek ame amito lwak ŋe i kobo leb Laŋo. Tye leb Laŋo mogo ame yin iwinyo tinni-ni, mogo daŋ doŋ irii, ame kadi yin pe ru daŋ ikobo, pe ru daŋ doŋ owire i dogi, onyo i caa okene pe ru daŋ iwinyo ŋattoro tye akobo kodi jami ame an abino kobo tinni-ni. Dok en jami ame an akobo kan en otio kede i kare mene, okobo i kare ame nwoŋo ŋo a tye atimere, en kodi jami ame tin abino akelo botwu ene. But aworo maca an aceki wu icina. Me acel, an aceki icina i kom imattoro ame onwoŋo woto me nyoŋo i lum, pien mac obeo te waŋo lum, piny te doŋ amel keken, te nwoŋo ni imat ca pe kede coron, onyo bailo, onyo toilet. Ento ka wek amiwu iŋe ni ŋo omio Laŋo-nu lwoŋo bailo ni bailo. Bailo ocakere onyo ni obino pien rik onwoŋo i kare acon onwoŋo tye ni by-law a gamente dano acel acel myero obed kede toilet, myero obed kede bur me nyoŋo paco ture. Eka ote keto cik ni by-law paco acel acel myero obed kede toilet. En omio Laŋo te lwoŋo ni bailo. Bailo, ka in doŋ iwinyo ni tuŋ aŋadi bailo pe iye, ka ni jo nyoni pwod inwoŋo jo tye awot guŋ i lum, jo tye awot nyoŋo i amel, pien bailo pe. Acukun bailo obedo by-law, myero inen ni bur coron obedo turi. So, an akobbiwu ni en icina-ni, ŋo ame opwonyi iye? Onwoŋo amito winyo comments ame tye aya i bot lwak apopol, lwak mi koŋ tam, ento jo tye amiyo tam anonok tutwal. So, yin iŋeo bailo ka pe paco nyo ni en bailo ni en ka pe paco turi. In fact, onwoŋo myero cak mako jo amaka, because it is by law ni myero bailo bed turi. So, man amito cwalo kwena, amito cwalo tam bot oloc me i akina paco, wun LCs, oloc odoŋe me i tekere. Ber wunu koŋ ka inwoŋo wunu ŋattoro ame bailo pe ture, kodi dano-nu myero omak oko. Pien lewiccere dwoŋ a pe twerre. An amiowu apor, i kuka daŋ okobo ni welo moro obino paco kaca, te bedo ŋiyo ŋet paco, kara pe oneno bailo, eka te kono ni pwod koŋ eŋwece wot lato i yo kano. Eka ote nwoŋo ŋattoro tye ojeŋo gali mere i yo kaca, oneno ŋattoro tye oguŋ i te i muro kaca, kara welo en a nwoŋo dok tye anyoŋo i lum. Man twon lewiccoro adwoŋ a pe twerre. Pe daŋ mano keken, i cina me namba aryo, an acikkiwu i cina Awuma ca i kom anyira moro ame onwoŋo bedo i paco moro. Pe oye i anyira ca wot twomo pii i kula kadi kengi. Pe oye i anyira ca wot i cuk. Pe oye i anyira ca ribere kede awobe. Te miyo awobe cako bedo kede peko, pien awobe omego anyira-ni tye da amito nyom, ento lim me nyom da pe. So, man daŋ pwonyowa ni wan onywal, ka anyirawa tye ame oromo anyoma, myero pe dok oket cik atek ateka, wek anyira bed agonya, wek giwoti, miyogi ka pwony aber en aye mitte. Pe mano keken, adwo awobi ca okelo nyako paco. Toto awobi ca ame nyako en okelo onwoŋo oruko lao gwok. Imat ca te kobo koppogo areco me cwer cuny ni en wode okelo gwok, me a jo tye akelo anyira abeco, mege okelo gwok. So, man da pwonyowa ni Muno kobo ni, "Don't judge a book by its cover." So, man tye akobo ni pe iru ŋolo kop con acona. Ka pwod ineno ginnoro ame pe iniaŋ iye ba, koŋ idi cunyi, kanyi. So, imat ca ocako yuyu leb, eka i oŋe te binwoŋere ni nyako awobi-ni okelo, onwoŋo obedo nyako moro aber acil, a da dok loo me a jo okene ca oko duc. Kede nyeko, nyeko en ame tye ni pe ber. Anyira i kare ame oyeyigi me woto i myel, eka nyeko dok te mako anyira okene oko, ni pien nyako acel i akinagi dok onwoŋo cil atek ateka, ame amiyo awobe dok aweko gin okene ca. Eka ote wot bot nyako acil wokki, ote miye ruko lao me gwok. Man da dok pwonyowa ni wan en ame otye ni, pe iye ginnoro ata. Ame owote mere tye akobbe ni yin ruk lao gwok, onwoŋo myero koŋ en daŋ penyere kene, ni ŋo omio an kena aye aruko lao gwok? Ŋo ageŋo wun okene-no? Wan ducu wot ame oruko wunu lao gwok. So, koŋ i questioning jami, pe yin doŋ igam jami ducu ata. Ginnoro ame omii igam agama, ginnoro omii igam agama. Jo okene nwoŋo tye amiyi tam, jo okene tye akelli gigi mogo, ento nwoŋo cunnyoro aber pe iye. So, man daŋ myero ogwokere wunu tutwal iye. Eka i cinana me agikki, onwoŋo tye i nyom a pipino, gin apwo, ame olwoŋo pipino me wot bedo welo me awora naka i wi polo twal, te kwanyo awottere ame en maro meicel, ame obedo apwo, ni apwo myero otere i ka nyommere ca. Peko namba acel ame te cakere oko, apwo te mito ni en erukere ebed maradadi, a dok loo ŋat ame olwoŋe ca oko. Itye neno? Eka i cunye te mito ni ka en ewoto i polo kuca, anyira me polo mare dok en loo ŋat ame olwoŋe ni oko. Itye neno? Kodi gin-ni en dwoŋ tutwal botwa wan Laŋo. Dano lwoŋi ni itere kannoro, eka yin dok nyeko te bino i cunyi, aloo dok ŋat ame olwoŋi ca oko. Jo-ni owoto otuno i wi polo kuca. Welogi, guest of honor, jo maro, jo tye amyel kede guest of honor, nyeko dok omake oko. Te cako wero wer agece gece, amito ni edwok welo me awora piny. Ineno, man kodi timme dwoŋ tutwal botwa wan Laŋo. Omito dwoggo jami, omito dwoko jo piny tutwal. Ginnoro luŋ dano mito i bed an, ginnoro luŋ dano mito i bed an. Eka cem ata, cem ata daŋ rac a pe twerre. Wele-ni i kare ame otuno i wi polo, ote miyogi cem, ote miyogi gin amata pol kare. Laŋo polwa komgi myel ka oneno koŋo. I kare omio jo-ni koŋo mogo amit, apwo te mato koŋo doŋ over, te kato oko i obyel kweri, te mero oko con acona. Ajo acamo kuc, a jo tye abedo doŋ aber, en omero oko. So, man pwonyowa ni ka iwot i ka welo moro mom, ka omii ginnoro ni acama, pe icam myel kom myel kom. Bed i level, nen koŋ environment, yin daŋ itim igwokere kan ame jo pol iye. Ineno mom? Eka nyeko te mako apwo ateka ateka, nino daŋ te makowa. A doŋ ayuyu kwoto, a doŋ tye awot ame atwaro doŋ ata ame winyere naka i oko. Eka en onwoŋo tye atam me kelo lewic i kom pipino, ento lewic te make, akemo te miyo pipino te lwi, te weke oko i wi polo kunnu. Now, apwo te bedo stuck. Kit a daŋ myero edwog kede piny doŋ pe. Itye neno koŋ bo? So, i cawa okene, wan ka ŋattoro olwoŋowa ni otere kannoro, onyo ŋattoro omii tic i opic mere, onyo okeli ni ibed ture me konye, eka wan dok omito taking advantage, dok oloo, obed ame oloo ŋat ame olwoŋowa ni oko. Ento ka pe igwokere, iromo bedo stuck a pe twerre. Pien okobo ni mom ba, ni apac toŋ gweno en ineno tye ni ŋeo kwen ame pene tye iye. So, ka yin olwoŋ alwoŋa, eka yin daŋ ite tam ni yin en a doŋ myero iwot iloo kuno, itwero bedo stuck ite ŋol. Eka i caa ame doŋ otye adwoggo apwo piny, pride dok te bino oko i kome. Pride dok te bino oko, ame anyira me polo doŋ tye akelle piny, awaka te bino oko, ni ka etuno piny kuca, en doŋ ewot bat Rwot, pien anyira me polo en ame tye adwogo en, te goyo bul con acona, ote weko tol oko. Apwo te rette, te wanne, te ŋinyo pyere duc. Itye neno, pride pe ber. Pien tam mere tye ni, ka en etuno, koŋ dok epono oko, eka ete camo kwo, ete bedo oko dok cabit acel onyo aryo ame etye epono apona teŋe. Eka doŋ ete dok, wek pipino ŋe ni anyira me polo dok tye agwok apwo malo kuca. Ento adwoggi mere pe obedo aber. Adwoggi mere te tunigi i tubere naka tinni-ni. So, man pwonyowa tutwal ni ka pe ogwokere wunu, twero balo wat adwoŋ tutwal i akina yin kede awotti ame imaro. So, myero ogwokere wunu tutwal. Pwony adwoŋ tutwal tye i icina-nu. Ka yin pe oro iwinyo, nwoŋ cawa koŋ iwiny icina i leb Laŋo by James Alele Acuda. Right, an apwoyo tutwal lwak ame tye amedde kede winyo program man me Laŋo YouTube. An yia yom tutwal i komwu, amarowu atek a pe twerre. Abino medde, abino yelle me kelo jami apol i te Laŋo YouTube channel kan. Daŋ man obedo ka channel me pwony keken. So, tinni-ni en amito koŋ an akelliwu leb Laŋo ame jo a romo milion 2.7 tye loko ni en. Wan otye kede leb Laŋo mogo ame cawa okene yin irii tutwal ame pe iri iwinyo. Doŋ amito itim ber koŋ iwiny kodi leb Laŋo-ni. Dok kodi leb Laŋo-ni otio kede awene, otio kede i kare mene. Koŋ an amiwu apor, tye kop mogo me ole. Ole, yin ikobo bot ŋa? Ole, yin ikobbi ŋa? Ole, ole we, ole, ŋa kobo kop me ole-ni ene? An amito koŋ yin iwiny, eka yin ite gonyo, eka yin ite bedo kobo dak keni keni ni ole okobo i kare a rom man. Ka pe iŋeo, yin wek i te comments piny kan. Pien tye apol ame i cawa okene pe agonyo ducu. Leb Laŋo me oloni. Oloni okobbi ŋa? Ŋa obedo oloni? Kodi group mene ame yin iromo tic kede oloni botgi? Anyaka-ni, onyo ni adaka-ni, mano kodi kop yin ikobo bot ŋa? Onyo ka okobbi ogubo ni rut. Ogubo ni rut, nwoŋo ogubo ŋo? Ame obedo ni rut en. Ogubo ni rut, okobo kwene? Omwonyo ni gut, okobo ni ŋo? Okobo kwene? Nwoŋo ŋo otimere? So, man en kodi jami ame amito koŋ yin itam. Pien kodi jami-ni omwonyo ni gut, i cawa okene irii doŋ ame pe iri ikobo, kadi yin ame itye winya i cawa-ni. Oŋweco ni kwen kwen, otono ni toc, ocelo ni kep, otio kede i kare mene? An awumaca kobbi ni jo ame obao winyo, pollere winyo ame olwoŋo ni olelo waŋa i nino. Olelo waŋa i nino, en maro cuŋ i wi yat doŋ me agikki, i wi yatte agikki, ame ka dano ocelo, en bedo ni kep pi malo kunaca. En ame omaro tic kede ni ocelo ni kep. En olelo wa nino ni en jo ame, in fact, ka yattoro tye i paco i ŋet turi, koŋ ka nyo ŋattoro aŋeo olelo wa i nino tye, koŋ iwiny wunu kit ame olelo wa i nino kok kede. Pien olelo wa i nino obedo winyo moro aryek tutwal, en cuŋ i mido me yat. Doŋ en nwoŋo tye akok ki amane. Atin a ŋattoro aba batida diro diro. Atin a ŋattoro nwoŋo kono cel wia. Niao dao. Koŋ yin iwiny koŋ koko lela aber. Ka pe orwatte kede ŋo ame an atye akobo-ni, ite penya. Atin a ŋattoro aba batida diro diro. Atin a ŋattoro nwoŋo kono cel wia. Niao dao. Mano olelo wa i nino eno. Kara aporiwu koko Apinjulo. Apinjulo, jo mene ame ŋeo winyo ame olwoŋo ni Apinjulo? Apinjulo en maro bedo i laŋet paco, nwoŋo tye acamo nyig yen ame tye i ŋet paco, maro ŋwec gini aŋwen aŋwen, adek adek, abicel abicel. Doŋ ka gin otuno gini kan ame yat tye ame ocek iye adwoŋ, eka ŋat ame loogi iwinyo ero poko tic oko. Jaŋ yat acel acel pi jo abicel abicel, jaŋ yat acel acel pi jo abicel abicel. Ka ŋat obolo, mak teri i prison. Jaŋ yat acel acel pi jo abicel abicel. Yat ocek kan piny tye arema arema calo kolorokwin. Ka ŋat obolo, mak teri i prison. Mano Apinjulo ento, lim koŋ yin iwiny aber. An akobbiwu obala, awele obala kukuŋ. Awele obala kukuŋ obedo tye awele moro kano, en pe dit atek, ento en ŋweco beo i akina yen, maro beo kakagi mogo adidiŋ tutwal, celo daŋ tek a pe twere. Mano obala i kukuŋ, ame en i ca okene, en maro kok, koko mere mit mit a pe. Iwinyo tye akok ki? Aworo maca, awoto tuŋ atat, anwoŋo jo od aŋwen, acol-li cuc, cuc, cuc. Cuc, cuc. Aworo maca, awoto tuŋ atat, anwoŋo jo od aŋwen, acol-li cuc, cuc, cuc. Mano obala kukuŋ eno. Ka yin iŋeo poro koko awinyi okene, tim ber yin icwalo bota kanen, me wek o sharing kede lwak apol, wek lwak winy. Wan otye kede Laŋo aromo jo milion 2.7. So, wek oleleo wunu pwonyere i akinawa. Mano onwoŋo atye akobo koppe ocelo ni kep. Eka tye en okene ame leb Laŋo ame kobo ni ocelo ni pok. Ocelo ni pok man i ca okene twero nwoŋo awele winyi man adoŋo doŋo ni. Ka icelo awele, icelo te bedo ni pok. So, en omio koppe ocelo ni pok te bino. Tye en okene, leb Laŋo okene ni owoto ni tap tap. Onyamo ni cwak cwak. Jo okene kobo ni onyamo ni nywak nywak. So man pol kare rik onywal maro kobo nyo pwonyo otino ni pe inyam i cwak cwak. Pe inyam i nywak nywak. So, pe ber kan ame jo tye iye. Ka icem, ka inyamo, myero inyam mot. Wek nyamo ni cwak cwak, onyo ni nywak nywak. Eka en okene te bino ni omoko, onyo ni omuko ni puny. Jo okene ka tye acem, ka omuko kwon, muko mukura me omuko ni puny. Itye i neno, en kodi kan ame omuko twero katti iye ni, omuko ni puny. Leb okene me Laŋo tye ni obwonyo ni nywe. Obwonyo ni nywe, otio kede i kare mene? Orette ni bim. Onyo jo okene orette ni pum. Jo okene kobo amanno. Eka en okene te bino ni orette ni bim. En okene te bino ni onywale pwalany, onyo ni okwoto ni dek, man otio kede awene. Eka jo okene kobo ni okwoto ni pac, onyo ni okwoto ni pac bala mon awele. En okene ni okato ka i wit. Obeo ka ca aneno okato ka i wit. Mano leb Laŋo eno. Kodi leb pien pol a jo doŋ pe tio kede onyoni. Okato ni wit, yin daŋ iwinyo awene ni dano okato ka ni wit? Pe mano keken, onyo ni otoŋo ni kak, onyo ni otuco ni, onyo ni ocuto ni lok, ocuto ni lok, ocer ni rit, ocobo ni roc, onyo ni ocoti kiliŋ, onyo ni ocob kede ni gak. En okene tye ni orette ni pup. Man kodi leb Laŋo ame tye doŋ arweny oko, ento pwod tye kagi mogo jo pwod tye tio kede kodi leb yen. I cawa okene yin iri, da doŋ a pe iwinyo. Ka okobo ni ojwato ni pyac, ocuŋ i gwit. Tye leb okene tye ni orem i gil, onyo ni omeny ka i piduk, en okene ni tye ni oridde ni kiŋ, orette ni bim, col i cuc, ocuŋ i piti. Man leb Laŋo en. Ento iri kare okene pe ru doŋ iwinyo kodi leb Laŋo-ni. En okene tye ni ocelo dek ni cao, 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 cao. Iwinyo wunu kodi leb-bi dok awene? Ocuŋ i twany, onyo ni oony i apata. En okene okobo ni otwo ni mek, onyo ni otwo ni kiŋ. En okene tye ni opoŋ i yukutu. Aco ka pe, tye leb Laŋo mogo ibino winyo ni opoŋ ni bic, onyo ni otum i pot. En okene tye ni oony i rwac. Lo a doŋ oony podi. Otin kwan oony i rwoc. En okene tye ni odilo idiko ni kup. Odilo ni kup. En okene tye ni oturo i tap. Man leb Laŋo en. Orem i nywere nywere. Pe orem matek. Orem ka ni nywere nywere nywere. Omenyi pyac, ojulli kuduk, onyo gik ka i rek, ba tuno aco. Itye winyo wunu koŋ kodi leb yene, col i ŋaŋ? Ikobo kodi leb-bi awene, yin ikobo kodi leb-bi awene? Ni col i ŋaŋ, yin iwinyo kodi leb-bi dok awene? Now, leb Laŋo-ni en kodi leb-bi. Yin iromo tamo ni, "Ah, man obedo kodi ginnoro arep twatwal." Rep, ento kodi leb Laŋo-ni, cawa okene iri, da doŋ a pe iwinyo. Dok en kodi leb-bi tye ame arweny oko. Arweny oko, otinowa ame doŋ i mwaki 10 ame abino anyim, kodi leb-bi doŋ anwoŋo gin pe ŋeo. Omenye pyac. Ojulli kudu, ogikki rek, colli ŋaŋ, opoto ni bwam, omwonyi muruc, onyo ni oŋolo ni tup, onyo ni obolo ni rat. Otweo ni kiŋ, pe mano keken, obolo ni bwam. En okene tye ni ocore ni pwa, onyo ni ocoro ni pwa. Kodi leb Laŋo ame oteggo en, ento tye doŋ arweny, jo pe maro kobo doŋ kodi leb i ene. Ka wek koŋ owiny wunu koŋ weroro atitidi, eka ote medde wunu dok anyim. Bala cwiny omogi kado, pe inyiro C V na. Ikoŋ atyam matoni, atong ya kono, kodok tugo remona. Riŋo atyam motoni, atong ya riŋono, kodok yik koma. Koma mo balle ata, le, ame ka inena pe iye ni an, loni, kamando amako pika, amako ni vum vum loni. Omio dok pe iteme cebo Sivi, iwinyo. Sivina, penyo Sivina. Weka we wia. Penyo Sivina. Weka kony koma. Penyo Sivina. Weka cam kuca. Penyo Sivina. Weka cam centena. Penyo Sivina. Sivina. Penyo Sivina. Sivina. Penyo Sivina. Lewic i wigi. Jo yam ka kwao cente me adena dwona gin oko. Lewic i wigi. Jo yam ka kwao galegi onwoŋo neno bala kwok. Jami ni nwa rik itwona ni, dong konyi. Jami ni nwa rik itwona ni, awota, dong konyi. Sivina, penyo Sivina. Weka we wia. Penyo Sivina. Weka kony koma. Penyo Sivina. Weka cam kuca. Penyo Sivina. Weka cam centena. Penyo Sivina. Sivina. Penyo Sivina. Sivina. Penyo Sivina. Sivina, Sivina, Sivina. Sivina, Sivina, Sivina. Eyoro, apwoyo wunu tutwal me dwogo i wer a mit weno. Gin okene, leb Laŋo kene ame tye en aye ni, ka okobo ni obapo ni pwa, otio kede awene, obapo ni pwa, in iwinyo kodi leb Laŋo ni dok awene. Onyo ni ocuŋ ni twanyara, onyo ni ogo ni tac, pe mano keken, ogo ni pam, onyo ni obolo ni yak, omako ni kwic, obuto ni lede, pe mano keken, obedo ni begele, Onyo ni ocobo ni ŋiric, obedo ka i nyuk, onyo ni obuto ni lac, pe mano keken, opoto ni rwac. Neno, man leb Laŋo en. Ogamo akino ni bim, onyo ni orimo akino ni bim, onyo ni oyeŋ ni kiŋ. Kodi man otio kede awene? Yin iwinyo kodi leb Laŋo ni dok awene? Myero bed me pwony i kare me anyim. En okene tye ni omogere ni kede kede, ojonyi kede, oolli kede. Obaŋere ni weŋ. En okene tye ni opye ni bilaŋ. Kodi leb Laŋo ni yin dok iwinyo awene? En okene tye ni obedo ni dodek. Omoko ni ŋaŋ. Omoko ni daŋ, jo okene kobo amanno. En okene tye ni otwo i kekere. En okene tye ni oberre ni pac. Yin iwinyo kodi leb Laŋo ni awene? Oberre ni pac otio kede awene? Yin itio kede kwene? En okene tye ni oyuto ka ni tap, onyo ni oyuto ni ap ap. Oŋweco ni dany dany, opye okalo ni balaŋ. Pe mano keken, orette ni kurum, oyecce byac, otore pwoc. Kodi leb Laŋo ni yin dok iwinyo awene? So, magi an atye akobo ni obedo leb Laŋo i kokome, ame rik i kare acon yin imaro winyo tutwal, ento nyoni daŋ tye. Ento pi bedo loko do kalle mono, kede pi wowota bebeda i twok piny apapat, omio kodi leb Laŋo an atye akobo ni, winyo do tek tutwal. Jo okene tye atamo ni, "Man daŋ obedo leb Laŋo ene?" Ka okobo ni kome ni kir kir, mano nwoŋo dok tye akobo ni ŋo? Kome obed ni kir kir, oliŋ i ti, bot i kok, onyo ni lim pina, onyo en okene ni owoto ni baŋ baŋ, opoto ni pwop, onyo ni okwako ni kwic. Odwinyo ni rwic, omio ni rwic, ojwio ni cwiric. En okene tye ni oywao ni wuru wuru wuru, onyo ni otudo ni rit. En okene tye ni ogwaro ni kuruc. Ogwaro ŋea ni kuruc. Opyelo ni puruk. Obinyo ni put. Eka nyo ni opo ni ryek. Opoyo ni pow. Oti ni koŋ. Magi obedo leb Laŋo ame an atamo ni koŋ an akel botwu. Yin iwinyo kodi lebbi awene? Ocobo ni rwak. Olot i yukutu, onyo ni ocer i rit, onyo ni oceo ni ket, onyo ni oweko ni yakata. En okene tye ni okilo ni pyac. Eka en okene tye ni oneko ni nwic, onyo ni okok i poc. Eka en okene tye ni onyamo ni nywak nywak. Aneno akobbiwu ni jo okene kobo ni onyamo ni cwak cwak. Oya ni wic awaŋ acel. En okene tye ni okwanyo ni ap, okwanyo ka i ni ap, ogweo ni guk. Ca okene romo bedo gwok eno. Ogweo ni guk. So, kodi leb Laŋo ame jo onwoŋo tio kwede ene, ento kodi leb Laŋo ni i ca okene yin daŋ doŋ pe ri iwinyo. Ca okene yin daŋ doŋ pe ri iwinyo. Okao ni nyap. Okao ka i nyap. Pe mano keken, opo ni ryek. Man leb Laŋo, yin iwinyo awene, ikobo awene? Kobba koŋ, kob kop ateni. Ka dano okobo ni owaŋo ni rao. Ŋo a mio dano twero kobo ni owaŋo ni rao? Ŋo ame owaŋo te bedo ni rao? Onyo ni ocodo ni tuc, ocodo ni tuc, onyo ni ocoto bed ni tuc. Opoto i dude ni dany. En okene kobo ni opoto i dude ni bom. Pe mano keken, owoto onoro ni lere lere. Owoto onoro ni lere lere. Pe mano keken, oryemere ni pira, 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 pira. Otoro i twec. Pe mano keken, odoŋo ni lac. En okene ikobo ni odoŋo ni lada. Eka en okene ote kobo ni oŋwenyo ni twil, onyo ni odipo ni tijir. Pe mano keken, olal i weŋ. Nino olal doŋ i weŋ i poto kuca. Olal i weŋ. Pe mano keken, olwi ni wit, te rweny da oko. Onyo ni owoto ni pit, te da rweny oko. Itye neno koŋ. Oyeŋere ni wuku, wuku, wuku. Mano otio kede i kare mene? Ŋo a yeŋere ni wuku, wuku, wuku? Oŋulle komi patak. Kenen koŋ. Ti ŋulle boro arac ni oŋulle ni padak. Eka en okene tye ni oroko ni roco, roco. Onyo ni odonyo ni muc. En okene te kobo ni ogik i ŋwit. Onyo ni okao ni ŋap. Onyo okao ni rap. Man leb Laŋo en. En okene kobo ni owaŋ i bira, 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 bira. Owaŋ i bira, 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 bira. Koŋ inen koŋ. Wan onwoŋo tye oleyo koŋo. Ote miyo, te gubo ka waŋ acel i aŋ. So, ogubo ni aŋ, okobo kede awene? Onyo ni, awinyo ni giric. Awinyo i koma obedo ni giric. En okene tye ni oyuto ni tap. Oyuto ka i tap. Onyo ni omoko ni kiŋ. En okene tye ni omoko ni pany, onyo ni oŋolo ni lyac. Oŋolo i lyedi, oŋolo ka i lyac. Eka en okene tye ni opyelo ni cac. En okene te kobo ni oonyi rak. Eka en okene tye ni kome obedo ni beŋ, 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 beŋ. Kome obedo ni beŋ, beŋ. Onyo obedo ni pim. Oonyi yaga. En okene tye ni otugo ni rak, rak. Onyo ni ogoo ni pap, eka obuto ni lada. En okene tye ni opoŋ i bic, onyo ni otweo ni rik. Pe mano keken, acel i loŋ, mia ka acel i loŋ. Itye neno koŋ, onyo ni mi dano-no ka acel i loŋ, otio kede awene? Ni cot ni tuc, ocoto bed ni tuc, jo okene kobo amanno, onyo ni ocot ni tuc. Oony ni pwoc, opoto ni dac. Pe mano keken, opoto ni puc. En okene kobo ni ocer ni rit. Eka en okene te kobo ni otwinyo ume ni pit. Mogo ni okok ki juru, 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 juru. Mano pi waŋe. Okok pi waŋe ni juru, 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 juru. Olyelo wie ni pyec. Kodi wic aŋo? Olyelo ni ŋo? Ka okobo ni olyelo wie ni pyec. Onyo mogo tye ni ogolo yite ni wudu, wudu, wudu. En okene iwinyo ni oŋudde ni twany, twany. Okwe ni mek. Pe mano keken, owaŋ ni rao. En okene tye ni oduny i tuu. En okene ikobo ni oduny i luu. Eka en okene tye ni oredo ni woi. Mogo tye ni oliŋ i tii. Eka pe mano keken, magi-ni obedo leb Laŋo. En ame an atye akobbiwu ni magi leb Laŋo ame orii, i kare okene yin nado pe iwinyo. En okene tye ni oonyo koyo ni lili, lili, lili. Pe mano keken, oketo kio, onenne ni, onyo ni oneno ni ŋolo, ŋolo, ŋolo. Otwomo aola, otwomo aola. Pe mano keken, oŋiro gweŋ ni ruru, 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 ruru. Onyo ni ocelo duko ni tao. En okene kobo ni ocelo bom ni liŋ, onyo ni ocelo bom ni bum. Bom te rette ni liŋ, onyo ni bom orette ni kurum, onyo ni bom orette ni bim. Orwatte kede ni gak. Pe mano keken, en okene tye ni okwe ni noŋ. Ŋo a kwe ni noŋ? Piŋo mio kwe ni noŋ? Oya ni wic, oluŋere ni kudu, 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 kudu. Odolle ni kudu. Pe mano keken, omuko ni pany, oelo ni palok, palok. Oyabo ni pakuk. Ocego ni puk, ocego oko ni puk, onyo jo okene ko ni ocego ni bip. Otono ka titidi tucuro, otono ni kiŋ, opoŋ i bic. Omwonyo ni kut, kut. Omwonyo ni kut, onyo ni omwonyo ni kwiric. En okene kobo ni otu ni met. Kal ce otu ni met. Oromo tic kede i poto nino, otu ni met. Onyo ni lum pwod doŋ otu ka ce i met. Magi en leb Laŋo eno. Kodi leb Laŋo ame an atye akobo ni yin iromo ŋeyo kwena ame otio kede iye, onyo yin ikomi itio kede awene. Otu ni met, onyo ni oŋweco ni dany, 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 dany. En okene, jo okene kobo ni oŋweco ni pany, pany, pany. Obuto ni bim. Jo okene kobo ni obuto ni pamara. Onyero ni kit, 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 kit. En okene tye ni oguŋo kom i pany, omoko guŋo ni pany. Onyo en okene ni onywalo ka i pwalany. Onywalo ka i pwalany. En okene kobo ni obeko ni weŋ. O gweno ce obeko ni weŋ. Toŋe obeko ni weŋ. Omako ni cwic. Omako ni cwic. Man i cawa okene twero bedo ajaŋa me omako yo. Ni ajaŋa ce opye te mako yo ka i cwic. Itye neno koŋ? Nyo ni pawaka omako yo ca i cwic awa acel. Itye neno? So, magi kan ame oromo tic kede kodi leb iye. Aco i cawa okene oromo kobo ni omeny ka ni pyec. Ŋo amenyi pyec? Nyo ni kot omenyi pyec. So, magi kan ame oromo tic kodi leb Laŋo ni iye. Orette ni kurum. Pe mano keken, ocwe ni bim. Onyo ni okwe i noŋ. Onyo ni col i cuc. En okene tye ni rema i pac. Ocikere onyo ni opikere i kiŋ. Opoŋ i bim. En okene ni ojony i kede. Onyo ni apwa odunyi tutu. En okene tye ni tar i pyec. En okene tye ni oyeŋ i kiŋ. Owe ni bap. Man twero bedo gali. Gali owe ni bap. Otoka owe ni bap. Onyo ni odilo owe ni bap. En kan ame oromo tic kede owe ni bap iye eno. Onyo bori lodo. Ni wot aloa, awobi ca bori lodo kuca. Onyo ni oyute ni kap, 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 kap. Onyo oyute ni kap, kap, kap. Nyo ni tap, tap, tap. Nyo ni onwoŋo tye atwaro abed ni koro, koro, koro. En kit kan ame otio kede kodi leb iye. Ni pany, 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 pany. Nyo ni laŋo piny tyam, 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 tyam. En okene tye ni oŋweco ni kic, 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 kic. Cecek ki tucuro. En okene tye ni omako wot i kwic, kwic, kwic. Onyo tek i kaŋ. Onyo ni twak i pot, pot, pot. En okene tye ni otum kwici, kwici. Otum kwici, kwici. Kodi leb Laŋo ni, yin iwinyo awene, itio kede kwene? Kome omyelo bed i beŋ, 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 beŋ. Onyo ni luŋ i puk. Lac. En okene kobo ni lac, en okene kobo ni tye twolo, en okene kobo ni obwot i pit, tye leb Laŋo me obwot i pit. En okene ni acwer. En okene kobo ni acwer. En okene kobo ni acwer i rac rac. Magi leb Laŋo. Oony i rat. En okene kobo ni oony i raba raba raba. Onyo otwo i kerum. En okene kobo ni oyune ni kiŋ. Oliŋ i ti, oony i yak, onyo ni kot omenyi lia. Magi leb Laŋo. Gwok ka akobbiwu ni jo okene kobbi kot omenyi pyec, ento en okene kobbi ni kot omenyi lia. Itye ineno koŋ. Opyelo ni puruc. Tye jo okene ka owoto pyelo, iwinyo kom i kuca ni puruc. Jo okene kobo ni opyelo ni puru puru. Nyo ni omoko ni pa. Mace omoko ni pa. Mac ogamo ni cow. Ocwe ni pamara. Dako ce ocwe ni pamara. Nyo ni loce, mace ocwe ni pamara. Kot ocwe ni jik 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 jik. Omenye i pol. Oyeŋ i pulet. Owoto ni wuc. Onyo ni owoto ni wuc. Ni woc onyo ni wuc, mano nwoŋo owoto eno, to pull out, owoto ni wuc, owoto ni woc, orette ni pok, otiŋo ni bot, omuko, otiŋo, omuko ni bot, cunye opoto ni luc, onyo ni opello ni rip rip, aco ka pe ote kobo ni otur ka i pyec, onyo ni otur i twec, magi leb Laŋo eno. Obolo, onyo ni ojalo ni yak, ojalo loa ni yak, obolo ni yak, opoto ni yak, onyo ni piny te liŋ i cwic bala piny odir. Omio an daŋ doŋ koŋ aliŋ kakan ni cwic ba piny odir, ate kodi, koŋ iwiny koŋ wer ora ame tye abino ni en, eka ote donyo dok neno koŋ nyig yennogo kede yennogo me Laŋo. An James Alela Juda, en ame pwod atye kedwu i program wa man me Laŋo YouTube channel. Koŋ iwinyo wunu koŋ weri koŋ, eka ote dwogo neno koŋ dok nyig yennogo, ote neno koŋ dok yennogo me Laŋo ame i cawa okene orwenyo i wi dado oko, ca nyo ori ame dado pe iwinyo. Iwinyo wunu koŋ weri koŋ. Go cim, kop awot oko, ni wan doŋ tye kedi, nwoŋo myero doŋ ikop awot oko. Ni wan doŋ tye kedi, amego doŋ irwenyo komi, anaka obed wan kedi i nino ca, gin obalo dok abedo pari, anaka obed wan kedi daŋ gin ba. Irwenyo komi ata, anaka obed wan kedi i nino ca, gin obalo bene abedo pari, anaka obed wan kedi daŋ gin ba. Mm, onwoŋo doŋ paŋ ni onya neno komi, ihi, ha, ha. Onwoŋo doŋ paŋ ni onya bedo wan kedi, ihi, ha, ha. Onwoŋo doŋ paŋ ni onya neno waŋi, ihi, ha, ha. Onwoŋo doŋ paŋ ni onya neno komi, ihi, ha, ha. Vumilia na mimi kama shida iko na mimi, hata nitavumilia na wewe kama shida iko na wewe. Itukue pamoja, mimi na wewe, leo na milele. Darling, darling, nimesema tuwe pamoja, mimi na wewe, leo na milele. Darling, i darling, amego doŋ irwenyo komi, anaka obed wan kedi i nino ca, gin obalo dok abedo pari, anaka obed wan kedi daŋ gin ba. Irwenyo komi ata, anaka obed wan kedi i nino ca, gin obalo bene abedo pari, anaka obed wan kedi daŋ gin ba. Mm, onwoŋo doŋ paŋ ni onya neno komi, ihi, ha, ha. Onwoŋo doŋ paŋ ni onya bedo wan kedi, ihi, ha, ha. Onwoŋo doŋ paŋ ni onya neno waŋi, ihi, ha, ha. Onwoŋo doŋ paŋ ni onya neno komi, ihi, ha, ha. Kakare, kakare, yoro apwoyo wunu tutwal. Jo ame pwod tye amedde kede winya, an James Alela Juda, i te program wa man me Laŋo YouTube channel, program me pwony, program me kelo jami mogo ame okanne tutwal i Laŋo onyo ni i leb Laŋo. Amanni pwod dok atye amito koŋ akel botwu jo, amito koŋ an apeny jo ame tye i te mwaka 25, dok kede piny, ŋa ame ŋeo nyig yen, onyo ni yen nogo me Laŋo ame an abino kelo kanede? Pi otino, jo ame tye i te mwaka 25 dwogo kede piny, ŋa ŋeo kodi yen ame atye akobo-ni? Aboŋo balo kare, wek koma medde me jolli yin ame i subscribing i te Laŋo YouTube channel. Man an James Alela Cuda, i kite me kare luŋ. Ka iŋeo nyig yennogo, ka iŋeo yennogo me Laŋo ame imito medo piny kan, yin itwero weko comments ni piny kan, nyig yat aŋo ame kato kene pe iwinyo akobo. Doŋ i malo malo lwak me Laŋo, amito koŋ apenywu koŋ ni mano yen ame an abino kobo-ni, yin iŋeo, icamo, ineno? Me acel, acuga. Ŋa ŋeo acuga? Wun jo ame itye i te mwaka 25, dwogo kede piny, kobba kop ateni, pe ibed alwor, ŋa ame ŋeo acuga? Ŋa ocamo acuga? Olilimo kono, ŋa obilo olilimo? Amalera, ŋa ocamo amalera? Ŋa ocamo akwalakwala? Akude, ŋa ŋeo yat ame olwoŋo ni akude? Ŋa ame ŋeo yat ame olwoŋo ni oduro kot? Ogali kono, ŋa ŋeo? Ocao, ŋa ŋeo? Ocao tye kwon aryo, en okene tye ocao muno, daŋ tye, eka en okene tye ocao aman ame bedo i lum. Ŋa ŋeo ocao? Ŋa ame ŋeo yat ame olwoŋo ni akutitwe? Ŋa ŋeo okutitwe? Ŋa ame ŋeo okuto itir? Amaido muno kono, ŋa ame ŋeo amaido muno? Jo okene lwoŋo ni kulukulu, ŋa ŋeo? Yago, ŋa ŋeo yago? Ŋa ame ŋeo oboda? Atye amito ni yin ikob kop ateni. En omio an atye amito ni akel koŋ kodi nyig yen, en okene jo camo, me ka poyo wiwa kede jami mogo, acalo oboda, acalo olam, acalo ibur, acalo oduru, onyo etek, onyo oligo, ŋa ŋeo oligo? Jewe kono, yin iŋeo jewe dok pwod ateni? Ni man loko lok ojwao dude kede jewe. Man lokki rik oketo jewe i doge. Pe mano keken, wan otye kede, ŋa ame ŋeo opobo, ŋa ame ŋeo akere pwod dok naka i kare-ni? Ilogologo kono, ipoŋa nyo ni ipopoŋ, ŋa ame ŋeo owelo, ŋa ame ŋeo oboko, oboke, onyo ni oboke okwe, ŋa ŋeo? Ŋa ame ŋeo oduggu? Tye kodi jami-ni en mom ineno, onyo ni itwero tamo ni obedo gin agorogoro, ento wi jo doŋ orwenyo oko iye. Bwaŋa rot, ŋa dok ŋeo? Olwedo, ŋa ame ŋeo? Otit, otit, ŋa ŋeo? Tugu kono, ŋa ame ŋeo okelo okelo? Ŋa ame ŋeo ilwi ilwi? Ŋa ame ŋeo iwila kot? Ŋa ame ŋeo omara omara? Ilwa kono obedo yat aŋo? Agal namo kono obedo yat aŋo? Eka en okene olwoŋo ni anaŋa. Yat ame olwoŋo ni anaŋa, ŋa dok ŋeo? Orweco kono, ŋa ŋeo orweco? Ineno yat olwoŋo ni orweco awene? Ŋa ame ŋeo tol ame owio, en okene otweo kede dyegi ni ene? Tol en adyaka mere. Ŋa ŋeo kit ame tol bedo kede? Imuja, yat ame olwoŋo ni emujal, ŋa dok ŋeo? Etuba kono? Iŋeo ituba? Okaŋo. Amito pwoyi tutwal. Jami apol me Laŋo tye ba, lwak me Laŋo tye aromo jo milion 2 kede tonnere 7. Ento ŋa ŋeo olwedo i akinawu-ni? Abel winyo kono, ŋa ame ŋeo abel winyo? Abel winyo obedo ŋo? Pe mano keken, ŋa ame ŋeo oduggu? Oduggo, oduggu, ŋa ame ŋeo? Ŋa ŋeo yat ame olwoŋo ni ilila? Ka akobo ikiritel kono, ikiritele, ŋa dok ŋeo? Ŋa ŋeo kodi mano edno? Ŋa ŋeo Keo? Keo obedo yat aŋo? Agaba? Ŋa ŋeo Agaba? Cwao kono? Ŋa ŋeo Cwao doki? Ŋa ŋeo Joko Roko? Ŋa ŋeo Taba Lyec? Ŋa ŋeo Agacia? Jo okene lwoŋo ni Agaci. Ŋa pwod dok ŋeo Agaci onyo Agacia naka i cawa-ni? Ioro kono, ŋa ŋeo yat ame olwoŋo ni Ioro? Ŋa ŋeo yat ame olwoŋo ni Okuto i Kori? Ŋa ŋeo? Olok Olok, ŋa ŋeo Olok Olok naka i kodi kare-ni? Alim Kwe kono, Alim Kwe obedo ŋo? Ŋa ŋeo Adil Toŋ? Ŋa ŋeo Adil Toŋ? Jo okene lwoŋo ni Oboke Cet. Ŋa ame ŋeo Adil Toŋ? Ŋa ŋeo Oboke Cet i akinawu-ni? Ŋa ŋeo Emeŋ? Jo okene lwoŋo ni Emeŋ Emeŋ. Emeŋ. Nyo ni ŋa ŋeo yat olwoŋo ni Emeŋ naka i kodi kare-ni? Oboke Cwari kono? Amujeja, ŋa ŋeo yat ame olwoŋo ni Amujeja? Eka te bino i Owelo, ŋa ŋeo Owelo i akinawu-ni? Ŋa ame ŋeo Oboŋo? Ŋa ame ŋeo Oboŋo? Ŋa ŋeo ka itek? Ŋa ame ŋeo? Pe daŋ mano keken, ya Awaca, ŋa ame ŋeo Awaca? Ŋa ŋeo Awaca i akinawu-ni? Ŋa ame ŋeo Atego? Naka i kodi kare-ni, ŋa dok ŋeo Atego? Olwedo kono, Olwedo, kom Olwedo. Akadi Elwi Lwi, jo okene lwoŋo ni Olwi Lwi, ŋa ŋeo? Ogudu, ŋa ŋeo Ogudu? Ogudu obedo ŋo? Kodi yat en olwoŋo ni Ogudu. Aboce, ŋa ŋeo Aboce dok i akinawu i kodi kare-ni? Ilakan, ŋa ŋeo Ilakan? Eka ka i ŋeye Atukatuka, Pama Muno obedo kodi pama aŋo? Pama Muno, ŋa dok ŋeo Pama Muno? Yat ame olwoŋo ni Ebu-ni kono, ŋa ŋeo yat olwoŋo ni Ebu doki? Ineno awene? Opok Kwele, ineno awene? Pe mano keken, Orono, ineno awene? Ibele, ineno awene? Ipoŋa, ineno awene? Agal Namo, yin ineno awene? Man ka imalo malo keken, agudo ka wie, amito koni yin med en ame iŋeo itere kane. Go cim, kop awot oko, ni wan doŋ otye kedi, nwoŋo myero doŋ ikop awot oko, ni wan doŋ otye kedi. Amego doŋ irwenyo komi, anaka obed wan kedi i nino ca, gin obalo dok abedo pari, anaka obed wan kedi daŋ gin ba. Irwenyo komi ata, anaka obed wan kedi i nino ca, gin obalo bene abedo pari, anaka obed wan kedi daŋ gin ba. Mm, onwoŋo doŋ paŋ nino ni aneno komi, ihi, ha, ha. Onwoŋo doŋ paŋ nino ni abedo wan kedi, ihi, ha, ha. Onwoŋo doŋ paŋ nino ni aneno waŋi, ihi, ha, ha. Onwoŋo doŋ paŋ nino ni aneno komi, ihi, ha, ha. Vumilia na mimi kama shida iko na mimi, hata nitavumilia na wewe kama shida iko na wewe. Itukue pamoja, mimi na wewe, leo na milele. Darling, darling, nimesema tuwe pamoja, mimi na wewe, leo na milele. Darling, darling, amego doŋ irwenyo komi. Anaka obedo wan kedi i nino ca, gin obalo dok abedo pari. Anaka obedo wan kedi daŋ gin ba. Irwenyo komi ata, anaka obedo wan kedi i nino ca, gin obalo bene abedo pari. Anaka obedo wan kedi daŋ gin ba. Onwo doŋ paŋ nyo nya neno komi, ihi, ha, ha. Onwo doŋ paŋ nyo nya bedo wan kedi, ihi, ha, ha. Onwo doŋ paŋ nyo nya neno waŋi, ihi, ha, ha. Onwo doŋ paŋ nyo nya neno komi, ihi, ha, ha. Enodo, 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 kakare, apwoyo tutwal dwogo i wer amit. Aneno iriryo wunu ler aber meicel. Apwoyo, apwoyo, apwoyo wunu atek. Jo me Amolatar, jo me Dokolo, jo me Oyam, Kwania, Kole, Apac District, apwoyo tutwal. Jo me Lira, apwoyo tutwal. Itye wunu niŋo? Lwak ame tye awinya, ento man doŋ amito agik kede dwete me Laŋo. An akobbiwu ni Laŋo cwany con onyo ni nwaŋ con onwoŋo tye kede dwete ame romo 13. Pat tutwal kede dwete amuno. Amuno obino okelliwa ni doŋ ogik oko kede dwete 12. So, yin iŋeo muno obino abina, onwoŋo Laŋo doŋ tye kan con. So, dwete a Laŋo rik con ca onwoŋo tye gin 13, ame daŋ onwoŋo tye ni amane. So, dwe me acel Laŋo rik lwoŋo ni Orara Atidi. Orara Atidi-ni en obedo kare ame onwoŋo rik jo dwaro kede. Dwe me Orara Atidi obedo dwe me dwar. Man dwe me acel me kom kare-ni eno. Dwe me aryo obedo dwe ame olwoŋo ni Orara Adwoŋŋere. Orara Adwoŋ. Orara Adwoŋ en obedo dwe me oro. Dwe me oro adwoŋ. Kare ame dwar karacel kede mato koŋo bedo iye adwoŋ tutwal, dwe me aryo eno. Eka dwe me adek ote lwoŋo ni Orara Okurakin. Orara Okurakin-ni en, man en kot me oro, piny bedo alyet tutwal, lum waŋ luŋ, nyo ni lum waŋ duc, eka lum pol akare, lum waŋ oko duc, eka lum dok te cako lot anyen, man me camo adok. Dwe me adek obedo Orara Okurakin, kut me oro. Kut me oro doŋ ikokome eno. Piny bedo alyet a pe larre, eka lum nwoŋo tye ame owaŋ oko duc, man en a dok te cako lot, to lum anyen, man pi cem adok karacel kede dyegi, medo kede rommi. Pe daŋ mano keken. So, dwe me aŋwen olwoŋo ni Omuk. Man en kare ame kot doŋ cako kede cwe, eka te molo cet. Mano cet ame nwoŋo jo opyelo i oro, pien kare ca ba i lo, onyo ni ba i lo, pe daŋ onwoŋo tye adwoŋ tutwal. Jo maro pyelo i lum, i amel, eka dwe me aŋwen kot ame olwoŋo ni kot Omuk, onyo ni dwe me Omuk, kot doŋ cako cwe, eka te molo cet ame nwoŋo jo pi pyelo i amel, eka coto te muk i kabedo apapat, coto muk pien kot doŋ cako cwe. Kare okene dwe me aŋwen kot cwe daŋ adwoŋ tutwal. Dwe me abic obedo dwe me Okwaŋ. Man en cuny kulu akao, dye akao, cako doŋ popoŋa, i kare okene rec amolli cako daŋ doŋ momola, kare-ni jo mako rec tutwal, rec amolli bedo atye. Eka dwe me abicel te dok bedo dwe me Oduŋe, onyo ni dwe me abicel olwoŋo ni Oduŋe. Kec bedo adwoŋ meicel i dwe me abicel, gi acama nwoŋo pe. Eka dwe me abiro, dwe me abiro Laŋo lwoŋo ni Amaru, Amaru obedo dwe me abiro. Dwe me abiro nyo ni Omaru-ni en dwe me boto lum, lum me cako coyo nino, jo boto lum i dwe me abiro, eka jo te coyo nino. Dwe me aboro olwoŋo ni Otikot, en obedo kare me kot me namba aryo cako doŋ cwe kede adwoŋ meicel. Dwe me aboro kot bedo adwoŋ, man kot me namba aryo. En omio olwoŋo dwe me aboro ni Otikot. Eka dwe me aboŋwen onwoŋo olwoŋo ni Eret. Eret man en kot bedo reto lum doŋ piny, kot nwoŋo tye adwoŋ, yamo daŋ bedo adwoŋ, en omio te lwoŋo ni Eret, pien kot reto yen, reto lum. Pe mano keken, dwe me 10 ote lwoŋo ni Opor, jo okene lwoŋo ni Obar Atidi. Dwe-ni en jo baro yen me atek, me yubo buge, me gero lyero nino, onyo gero ot. So, dwe me 10, dwe me Obor, onyo ni dwe me Obar Atidi, jo baro yen adwoŋ tutwal i kare man, man me yubo buge me gero lyero nino, onyo kare okene buge me gero ot. Eka dwe me 11 kono, dwe en aye obar, onyo ni obar adwoŋŋere doŋ. Man nwoŋo obedo dwe me 11. Eka pe mano keken, dwe me 12, Laŋo nwoŋo lwoŋo ni odudu. Dwe me 12 olwoŋo ni odudu, onyo ni odudu. Man kare ame jo bulo iye icok, man icok abuk, nyo jo okene lwoŋo ni icok abukki, onyo ni icok abuk. Dwe-ni en dwe me 12, nwoŋo doŋ kot tye ame daŋ doŋ tye arweny oko. Icok daŋ doŋ nwoŋo tye arweny oko, ento nwoŋo tye mogo ame odoŋ atitino, a jo te yubo kede icok ame olwoŋo ni icok abuk. Man okunyo buge, ote bulo abula piny kun eno mit, mit mittoro a pe larre. So, dwe me 12 olwoŋo ni odudu. Doŋ dwe me 13, dwe me 13 en aye olwoŋo ni ocuban. Ocuban man obedo dwe me 13, ento nyoni pi kop a muno, wan doŋ ogik oko i dwe me odudu, dwe me 12. Mano mwaka me muno en aye okelliwa doŋ. Ento dwe me 13, kit akobbiwu kede ni dwete Alaŋo rik tye woto naka i 13. So, dwe me 13 onwoŋo olwoŋo ni ocuban. Ocuban-ni en obedo dwe me raa. Raa obedo dwe me kuc. Raa obedo kuc. En dwe-ni en daŋ obedo dwe me yac karacel kede cem bedo adwoŋ, dwe me mato abwa, koŋo tiŋ, pien nwoŋo cem tye ocek apirit, dwe me myelo okemme, dwe me myelo ikoce, dwe me karama, camo mwaka bedo iye. En dwe-ni en mon yac yaccoro a pe kobere. Ot acel acel inwoŋo yac tye iye, yac tye iye, yac tye iye. Pien man dwe me kuc, dwe me raa, dwe me yom yic, dwe me cem karacel kede mato abwa, pien koŋo nwoŋo tye apirit, myel okemme, myel ikoce, myel karama, kuc bedo adwoŋ tutwal i dwe me 13. Doŋ amito ni acwal pwoc adwoŋ tutwal boti, yin ame iwinya i cawa-ni en. Pien i kare-naca onyo ni i kare acon ca, Laŋo rik nywalo otino 10 doŋ wot kede malo, naka tuno i 15. Otino daŋ pe to. Itye neno koŋ? I kare ca otino daŋ pe to, pien mon onwoŋo yac i kare ame nwoŋo cem tye i rwoc. Koŋo Laŋo tye ata. Cak kede riŋo ame otwo nwoŋo tye adwoŋ ata. Alayo ame otwo nwoŋo tye, akeo ame otwo nwoŋo tye. Eka mon te bedo cem mot amota i kare ame nwoŋo pur tye ocek wok-ki. Mon te bedo cem, mon te bedo ame nwoŋo ginnoro ame oremogi pe. Itye neno koŋ? Doŋ ka in ibedo winyo cakki i acakki, an akobbiwu oko, an koŋ amitti oko dok, an abeyo iye malo malo, ate neno ka in iŋeo. Ka oko ni orara atidi obedo dwe me adi? Orara adwoŋ obedo dwe me adi? Orara okurakin obedo dwe me adi? Omuk obedo dwe me adi? Okwaŋ obedo dwe me adi? Oduŋe dwe me adi no? Omaru obedo dwe me adi? Otikot dwe me adi no? Eret obedo dwe me adi? Opor onyo ni obar atidi dwe me adi? Obar onyo ni obar adwoŋ dwe me adi no? Odudu kono dwe me adi? Eka ocuban obedo dwe me adi? Ka in ibedo winyo ŋo an abedo kobo cakki i acakki, amito pwoyowu tutwal, amito pwoyowu tutwal, wun jo ame itye winyo wunu Laŋo YouTube channel. Tinni-ni amito akelliwu caro koppogo ame tye i leb Laŋo. Amito koŋ ŋeyo adi ame in iŋeo i leb onyo ni i caro kop a an abino kobo tinni-ni. Adi a in iŋeo iye? Adi ame in iwinyo? Apwoyi tutwal lwak ame tye awinya i kabedo apapat. An James Alela Cuda en pe abino ol kede pwoyi, yin ame i subscribing oko i te Laŋo YouTube channel. Tim ber, sharing, pien Laŋo tye jo milion 2.7, ame doŋ amitti at least kadi niŋo jo ame a subscribing i Laŋo YouTube channel kan koŋ tun milion 1.5. En omio ate ŋeyo ni yes, Laŋo doŋ kara tye connected. So man bino timere lubo kit ame itye sharing kede, lubo kit ame itye imiyo owote ni groups apapat ame itye iye sharing kuno. Ket comments ominna aminna. Ket like, wek ko comments oro aduro. Joni e, pe ibe ite kato akata. Apwoyo tutwal. Ok. Aboŋo balo kare, wek koŋ amiwu iŋe koŋ caro lokkogo ame tye i Laŋo. Me acel, Laŋo ka okobo ni adide dide tuco min bul, gonyo niŋo? Nwoŋo tye akobo ŋo? Adide dide tuco min bul. Ka Laŋo okobo ni boko waŋ pe nyuto gero, boko waŋ pe nyuto gero, tere niŋo? Pien ŋo ara kobo ni obedo ka caro kop, ento gonyo ginnoro. An amito koŋ an awek boti, yin wot igony acel acel. Ka an akobo, yin igonyo ŋo ame nwoŋo tye akobo. Adide dide tuco min bul. Gonyo niŋo? Boko waŋ pe nyuto gero. Ogwal ogwal, akadi mor waŋe, onyo ni akadi deŋ waŋe i te pii, pe geŋo dyaŋ i mato pii. Olam alim pe cek mwaka acel iryo. Twon gweno pe kok dok oro loka tuŋ ca. Mot mot otero adedek naka i pii, onyo naka i kulu. Gonyo niŋo? Bedo mot omio yib romo miyo. Gonyo niŋo? Ciŋ acel keni pe pedo ŋwinyi. Gonyo niŋo? Eka tobi lo akir. Ŋo omio Laŋo okobo ni tobi lo akir? Ŋo omio Laŋo okobo ni lut ame opwodo kede nyeki pe myero inyer? Gonyo niŋo? Lut ame opwodo kede nyeki pe inyer. Ka Laŋo okobo ni oyo alwak pe golo ot, gonyo ŋo? Yo aryo omio odyek odyek obuto kec, onyo ni opobo i ŋet paco pe ojako. Ŋo omio Laŋo kobo ni opobo i ŋet paco pe ojako? Onyo ni nyuka ka otono i cip pe doŋ naŋere? Dek i ot ominni pe iŋolo wel iye. Ŋo omio Laŋo okobo kiti? Gonyo niŋo? Nyo ni apapalo orette i wi agweto? Atin dyel akuca, yadero en atwenyo. Onyo ni icek odipo adwiro? Ka okobo ni akwat dyaŋ mato cakkere, man gonyo niŋo? Onyo ni winyo ame li malo dwogo to piny? Anaka ni yin iwinyo kodi koppi? Winyo ame li malo dwogo to piny. Man gonyo niŋo? Ka dano okobo ni winyo ame li malo dwogo to piny, onyo okobo ni dako nywal kede nyeke, gonyo niŋo? Onyo ni dyel odwalle i loc, anaka di iwinyo kodi koppi? Ka okobo ni okupa oleo ŋe gwen, dano onwoŋo tye akobo ŋo? Onyo ni gwen oro pe beko ducu, anaka ni yin iwinyo kodi koppi ni gwen oro pe beko ducu? Onyo ni pe idib wi amolli? Pe idib wi amolli, gonyo niŋo? Ŋwec cet i kwoto lubo kori. Yito pe duny nono. Yin iwinyo wunu koŋ kodi koppi? Yito pe duny nono. Cet i kwoto, ŋwece lubo yori. Magi obedo carolok me Laŋo ame atye amiti an akel botwu. Eka en okene tye ni ogwalogwal acel balo waŋ pii. Yin anaka iwinyo kodi koppi? Pii pe mol dok cen. Kono aŋeo doŋ i cen. Jo okene kobo ni kono aŋeo tyene lit. Man gonyo ŋo? Ka dano okobo ni lum ot acel pe cwero ot kono? Onyo ni, onyo ka okobo ni Laŋo, jo okene onwoŋo maro kobo ni Laŋi ame bunyere lyeto cet en aneko. Nyo ni Laŋo ame bunyere lyeto cet en aneko. An abino akobbiwu ni pe olwoŋo ni Laŋi, kadi doŋ pol, kadi acel olwoŋo ni Laŋo, ento pe olwoŋo ni Laŋi. Lebbe Laŋi obedo lebbe anywar. So, jo onwoŋo maro kobo ni Laŋi ame bunyere lyeto cet en aneko. An amito ayub kakan ni Laŋo ame bunyere lyeto cet en aneko. Man nwoŋo tye akobo ŋo? Eka tye carokop okene ame kobo ni mano, kori ka rac, icok aŋic daŋ waŋi. Man nwoŋo Laŋo tye akobo ŋo ni? Aco ka pe, en okene ni cet gwok oŋuko alyet. Ka Laŋo okobo ni cet gwok oŋuko alyet, man nwoŋo okobo ŋo? Apwoyo tutwal, apwoyo tutwal lwak ame tye awinya. An akoni, an abedo James Alela Acuda, wot a Muzee Blasio Acuda eno, ominno bote president. Pe mano keken, atye kede jami apol ame akelliwu. So, bed agonya, bed agonya, bed agonya. Apero kono dok amiwu but lura anok me ryeyo ler. Ka Laŋo okobo ni, toŋ ame oneko Toŋ oneko atweka, toŋ ŋiŋete. Aa, pe. Ka okobo ni toŋ oneko ateko, toŋ ŋiŋete, toŋ ame oneko ateko obedo toŋ ŋiŋete, onyo ni apac toŋ gweno ŋeo pene, nwoŋo okobo niŋo? Ated cem i pado, koŋ iwiny koŋ. Lut i kan abor pe neko twol. Ŋo omio Olaŋo kobo ni ceŋ neko minni pe ceŋ culo? Tyen okono pe oputo. Mano Olaŋo onwoŋo tye akobo niŋo? Dok ote kobo ni odyek ka okok i ceŋ, igwoko rommi ni. Odyek ka okok i ceŋ, igwoko rommi. Man nwoŋo otye akobo niŋo? Onyo ka okobo ni two ame neko twon gwok culo wume, gonyo niŋo? Onyo ni gwok pe lelo kede cak i yie awottere? In anaka-ni iwinyo kodi koppie? Dok en okene ni mano gwok ipito daŋ kai. Gwok ame ipito daŋ kai. Aco pe mano keken, won tol pe olaro kede aweno. Won tol pe olaro kede aweno. Man Olaŋo tye amito kobbi ŋo? Onyo ni gonyo niŋo? Onyo ni ka Laŋo okobbi ni ŋwen opoto i pony en amegi. Man gonyo niŋo? Co, magi en aye obedo lebbogo, carokoppogo ame Laŋo onwoŋo maro tic kede atek meicel. Eka en okene ni mano akwo aryek oneno kede yec i wie. Akwo aryek oneno kede yec i wie. Man obedo carokoppogo i malo malo ame atamo ka ni kodok an akel botwu i nino atinni-ni en. Doŋ jami tye apol. Ke wek owiny wunu koŋ wer ame tye awot tye aman, koŋ irye koŋ i tyeni. Pe ibed abeda. Laŋo kobo ni bed abeda nyok. Bed abeda nyok. James Alela Acuda pwod i yom a ya kede jami me tekwaro me Laŋo. Da i anyim atye ayubere me bedo won nyaci. Apwoyo tutwal, koŋ irye wunu ler kede wer ame tye awot tye aman. Tubu jo, rucu, rucu, kwanani, peko jo, tubu yi wude jo, cayo jo, kwono jo, dago jo, malo jo, wek agidagi. Icata, icata, ŋo anwoŋo? Icata, icata, ŋo anwoŋo? Itubo yi udi, icata, irweyo otino Obaŋa. Woro ba icwiny kede ateni, aman doŋ pe. Ojowa. I kanisa mogo man tye piny i Uganda wani, wan mito nene diro. I kanisa mogo man tye piny i Uganda wani, wan mito nene diro. Gwokere wunu i kom me toŋ, toŋ me kare ni yore popot. Gwokere wunu i kom me toŋ, toŋ me kare ni en yore popot.